བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་། ངོ་བོ་ གསེར་གྱི་རི་བོ་འདྲ། འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་དྲི་མ་གསུམ་སྤངས་པ། ན་གྲགས་ཤིང་ལྷ་དང་མིས་མཆོད་པ། ཆོས་ཀྱི་དམ་པ་སྐྱེ་དགུ་རྣམས་ལ་ཞི་བྱེད་པ། འདི་ནི་འཇིག་རྟེན་དགེ་བའི་བཀྲ་ཤིས་གཉིས་པའོ། དགེ་འདུན་དམ་པ་ཆོས་ལྡན་ཐོས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཕྱུག། ལྷ་དང་མི་དང་ལྷ་མ་ཡིན་གྱིས་མཆོད་པའི་གནས། ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རབ་ངོ་ཚ་ཤེས་དང་དཔལ་གྱི་གཞི། འདི་ནི་འཇིག་རྟེན་དགེ་བའི་བཀྲ་ཤིས་གསུམ་པའོ། གནས་འདིར་ཉིན་མོ་བདེ་ལེགས་མཚན་བདེ་ལེགས། ཉི་མའི་གུང་ཡང་བདེ་ལེགས་ཤིང་། ཉིན་མཚན་རྟག་ཏུ་བདེ་ལེགས་པ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་བཀྲ་ཤིས་ ཤོག། དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་རྣམས་ཀྱི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་དང་བཅས་ནས་འདུ། རིག་ त्यो अति ward number 4, 3को एकदम སྔགས་བསླུ་བར་མི་འགྱུར། འདོད་ཆགས་བྲལ་བར་བྱས་པས། གསང་སྔགས་སྦྱོར་བས་བསླུ་བ། མ་བྱུང་འབྱུང་བར་མི་འགྱུར། སྔགས་དང་རྟེན་འབྲེལ་མི་བསླུ་ཞིང་། ཏིང་འཛིན་གནོད་བྱེད་ཚངས་དབྱངས་སུ་གསལ་ཞིང་། དཀོན་མཆོག་རྣམས་ལ་ལྷ་མིས་མཆོད་པ། སངས་རྒྱས་ཕྱག་འཚལ་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། སེམས་ཅན་གང་རྣམས་ཀྱི་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། ཚོགས་ཀྱི་དམ་པ་ལྷ་མིས་མཆོད་པ། དགེ་འདུན་ཕྱག་འཚལ་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། སེམས་ཅན་གང་དག་འགྲོ་དང་མི་འགྲོ། དེ་དག་ཐམས་ཅད་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། མི་འགྱུར་ལྷུན་པོ་སྐུ་ཡི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡན་ལག་དྲུག་ཅུ་གསུང་གི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། མཐའ་བྲལ་དྲི་མེད་ཐུགས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། རྒྱལ་བའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། བགེགས་རིགས་སྟོང་ཕྲག་བརྒྱད་ཅུ་ཞི་བ་དང་། མི་མཐུན་གནོད་པའི་རྐྱེན་དང་བྲལ་བ་དང་། མཐུན་པར་གྱུར་ཅིང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། བཀྲ་ཤིས་ལེགས་ Come on, I need that as well. I have bad knees. So when I go down, if I don't have that, དེ་རིང་སླེ་རུ་ལྷ་ཁང་གི་རབ་གནས་གི་མཛད་སྒོ་ལ། བླ་མ་གདུང་འཛིན་རིན་པོ་ཆེ་དང་། ཨ་ནི་དཀོན་མཆོག། མེས་པ་སངས་དངོས་གྲུབ་ལགས། ཟླ་བ་བཀྲ་ཤིས་ལགས། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་དང་། ཨ་ནི་སླེ་རུ་སྔ་འགྱུར་མི་དམངས་ཚང་མ་གི་ཆེད་དུ་ལ། རྟེན་འབྲེལ་གི་ཆེད་དུ་ལ། སླེ་རུ་གི་བུ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་དང་བུ་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་གི་གླུ་ གླུ་གཞས་ཅིག་ཕུལ་གྱི་ཡིན་ལོ། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་རིང་ང་འདི་དགོན་པ་གི་མཛད་སྒོ་དང་འདི་འདྲ་ཡོང་གི་སྐབས་ལ་དེ་ནི་ང་རང་ཚོ་སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚོ་གི་ཕེབས་བསུ་ཡོང་། སེར་སྦྲེང་འདི་འདྲ་སྒྲིག་འདི་འདྲ་བྱས་པ་དེ་དཔེ་ང་རང་གི་སེམས་ལ་ཚོར་བ་ཞེ་དྲག་དགའ་བོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་སོང་ཟེར་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གཅིག་གང་ཟེར་བ་རེད། ད་ང་ཚོ་བླ་མ་དང་སློབ་མ་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་དཔེ་དམ་ཚིག་ཟེར་ན་གཙང་མ་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་འདི་འདྲ་རེད། གཅིག་བླ་མ་གསར་པ་ཆགས་སྡོད་རྒྱུ་གཅིག་དང་། སྦྱིན་བདག་གསར་པ་ཆགས་སྡོད་རྒྱུ་ཅི་ཡང་མེད་ན་ང་ཚོ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདྲ་བོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་སྔགས་བླ་བྲང་དང་སླེ་རུ་སྔ་འགྱུར་ཟེར་ན་ཕལ་ཆེར་ལོ་རྒྱུས་རྙིང་པ་ནང་ད་ནི་ལོ་ 700 ལྷག་ཙམ་ཅིག་འགྲོ་རྒྱུ་གི་ལོ་རྒྱུས་རྙིང་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་བཞག། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་སྦྱིན་བདག་ངོས་ནས་ཡིན་ན་རེད། བླ་མ་ངོས་ནས་ཡིན་ན་ཅིག་ང་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་ཙུམ་ལ་མ་ལྟོས་ན་ལུང་པ་ག་བར་འགྲོ་ན་ཡང་། གཅིག་ང་རང་གི་སེམས་ནང་ལ་གཅིག་སླེ་རུ་སྔ་འགྱུར་རེད། འདི་ག་ནང་བཞིན་རྫོང་རེད། སྤ་རོ་རེད། ང་འདི་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡག་གི་ལས་ཀ་ཅིག་བྱེད་ཐུབ་ན་ཟེར་ནས་ངའི་སེམས་ལ་དྲན་པ་མ་ཆད་པ་ག་བར་འགྲོ་ན་ང་རང་སེམས་ལ་འདི་འདྲ་དྲན་བསྡད་ཡོད། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་གཅིག་ང་རང་གར་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཏུ་འཇོན་གི་མི་འདུག། ཡིན་ན་ང་འདི་འཇོན་བཞག་པ་དེ་གཅིག་ང་རང་གི་འདི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ང་རང་གི་འགན་རེད། ལས་འགན་འདྲ་བོ་ཅིག་ང་རང་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་ནས་ང་བྱེད་དགོས་ཡག་གི་སྐྱེ་བ་སྔ་མའི་ལས་འདྲ་བོ་ཅིག་འདི་བསགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་སྦྱིན་བདག་རྣམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ག་ཟེར་བ་རེད། ད་སྔོན་མ་ནས་རང་ཅིག་ང་རང་ཚོ་དེ་ལ་སྦྱིན་བདག་ཅིག་ཡོད་པ་དེ་བླ་བྲང་དང་སྦྱིན་བདག་དེ་ང་རང་ཚོ་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་ནས་ཅིག་ག་ཟེར་བ་རེད། ལས་དང་བག་ཆགས་མང་པོ་ཅིག་བསགས་ནས་དེ་ནས་ང་རང་ཚོ་འདི་འདྲ་ཞིག་ཆགས་སྡོད་རྒྱུ་ཅིག་རེད། ལོ་རྒྱུས་གསར་བ་འདི་འདྲའི་བཟོས་བཞག་རྒྱུ་བ་འདི་འདྲ་གང་མ་རེད། དེ་ནས་ད་ལྟ་ལོ་རྒྱུས་རྙིང་པ་ནང་འདི་ལྟ་ཡོང་དུས་ག་རང་ང་རང་ཚོ་གི་སླེ་རུ་དགོན་པ་དེ་ཙུམ་ལུང་པ་ནས་དགོན་པ་རྙིང་ཤོས་དེ་སླེ་རུ་དགོན་པ་དེ་རེད་ཤག། དེའི་གི་དགོན་པ་གི་མིང་ལ་ཡང་ག་རེ་འདུག་ཟེར་ན་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་གདོང་ཟེར་ནས་འདུག། བཀྲ་ཤིས་སྨོན་གདོང་། སླེ་རུ་དགོན་པ་གི་མིང་ནས་ད་ལྟ་ང་ཚོ་སླེ་རུ་དགོན་པ་རྫོང་དགོན་པ་ནས་དགོན་པའི་མིང་ནས་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་གདོང་ཟེར་ནས་འདུག། དེ་ག་རེ་རེད་འདུག་ཟེར་ན་ཙུམ་ཡུལ་ཆགས་ནས་མར་ཡོང་དུས་དེ་སྒང་ལ། སྔོན་མ་བོན་པོ་གི་ཆོས་བྱས། བོན་པོ་གི་ཆོས་དེ་མེད་པ་ཆགས་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དར་ཚར་བའི་རྗེས་ལ། ཨ་ནི་དང་པོ་ཙུམ་ལུང་པ་དགོན་པ་རྙིང་ཤོས་དེ་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་གདོང་དེ་སླེ་རུ་དགོན་པ་རེད་ཤག། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ང་རང་ཚོ་དེ་དགོན་པ་དེ་དཔེ་རྩ་ཆེན་པོ་ཡོད་པ། དེ་དགོན་པ་དེ་ཡང་ད་ལྟ་ལོ་རྒྱུས་ནང་ག་རེ་བཤད་ཡོད་ན་འདི་གི་སླེ་རུ་དང་སྔ་འགྱུར་གྱི་དེ་རི་གི་དབྱིབས་དེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་གི་པང་ཁ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་ཟེར། དེའི་པང་ཁ་འདྲ་བོ་དེ་ལ་ཨ་ནི་དེ་དགོན་པ་དེ་ལྷ་ཁང་དེ་འདྲ་ཆགས་ཡོད་རེད་ཟེར་ནས། ལོ་རྒྱུས་ནང་དཔེ་གསལ་པོ་འདུག། ང་ད་ལྟ་ལོ་རྒྱུས་ནང་བལྟས་འོང་ཟེར་ན་ཡིན་ན་ཕོན་ནང་དུ་ཇི་ལྟར་བལྟས་འདུག་གི་རེད། དེའི་རྙིང་པ་དེ་འདྲ་འདུག། དེ་ནི་དེའི་རྗེས་མ་ནས་ང་ལོ་རྒྱུས་འདི་འདྲ་དེབ་བཏོན་ཡག་གི་དེ་འདྲ་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་དགོས། འདི་ལོ་རྒྱུས་ནང་དཔེ་དགོན་པ་རྙིང་ཤོས་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་འདུག། དེ་དུས་ཙམ་ལ་ད་ང་ཚོ་རྫོང་དགོན་པ་རེད། ནང་དགོན་པ་རེད། ཙོ་ར་དགོན་པ་རེད། ད་སྐུ་གསུང་ཐུགས་དེ་འདྲ་ཚང་མ་སྔ་མ་མི་རྐུ་མ་རྐུ་ཡ་རྐུ་མ་རྐུ། མི་བཅག་ཡ་བཅག་འཁུར་ཡ་ཚང་མ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་བཞག་རེད། ད་ལྟ་ང་ཚོ་རྟེན་རྙིང་པ་སླེ་རུ་ལྷ་ཁང་ནང་གི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་རྟེན་རྙིང་པ་གཅིག་པོ་རེད། དེ་ག་ལ་ད་དུང་ང་ཚོ་གསར་བ་འདྲ་བོ་ཞིག་གསར་བཟོ་བཟོས་ནས་མ་ཤེས། རྟེན་རྙིང་པ་གཅིག་པོ་རེད། ད་འདིའི་སྒང་ནས་འདི་ནི་ང་ཡང་ང་ཚོ་གི་ཡང་དཀའ་ལས་རྒྱབ་མ་དགོས་ཟེར། ཁྱེད་རང་ཚོ་སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་གཉིས་ངོས་ནས་ཧ་ལས་པ་དང་། ལྷ་རིས་བཞེངས་ཡ་རེད། འདི་ག་ནང་བཞིན་དགོན་པའི་དབྱིབས་རེད། ཁྱེད་རང་ཚོ་དཀའ་ལས་རྒྱབ། ཁ་ཤས་ད་རྒྱུ་འདོན་མཁན་སྦྱིན་བདག་འདོན་མཁན་སྦྱིན་བདག་འདོན། ཡང་དུས་ཚོད་བཏང་མཁན་གྱིས་དུས་ཚོད་བཏང་། ཚང་མས་ཧ་རུ་པ་རུ་མཉམ་རུབ་བྱས་ནས་དཔེ་ལྷ་ཁང་ཡག་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་བྱས་བཞག། དེ་ཡང་ངས་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་གཅིག་དང་། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ལ་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་འགན་འཁུར་མཁན་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་སླེ་རུ་སྔ་འགྱུར་ཟེར་མཁན་དེ་སྡེ་པ་ལེབ་གཅིག་གཅིག་པ་བཟོ་ཡ་དེ་ང་དཔེ་མི་སྲིད་གི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། སྔོན་མ་སྔོན་མ་ལོ་རྒྱུས་སྒང་ལ་སྦྱིན་བདག་ཚང་མ་གཅིག་པ་ཡིན་པ་རེད། འདི་བར་དུ་བར་དུ་ལ་ད་ང་རང་ཚོ་བླ་བྲང་དང་སྔ་འགྱུར་ད་ཕན་ཚུན་རྙོག་དྲ་དེ་བྱུང་བའི་འདི་བཀའ་དྲིན་ལ་དེ་བྱུང་རེད། ད་ལྟ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་སླར་གསོ་བྱས་ནས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ཧ་ལས་ཀྱི་སྔོན་མ་མི་རྒན་པ་ལས་ལྷག་ཙམ་ཅིག་ད་ལྟ་ལོ་གཞོན་པ་དེ་ཚོ་གི་བྱས་རྗེས་གསར་པ་ཞིག་བཞག་ནས་དངོས་གནས་སྡེ་པ་ལེབ་གཅིག་ཚང་མ་གཅིག་པ་ཡོད་ཟེར་བ་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་ཧ་ལས་པའི་ བྱུང་སོང་ཟེར་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་ག་ནང་བཞིན་ད་ལྟ་འདུག་བལྟ་འོང་། འདི་ག་ལྟ་དང་ང་རང་ཚོ་སྔོན་མ་མི་རྒན་པ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་རྫོགས་ཚར་བཞག། སྔོན་མ་ང་ཚོ་སླེ་རུ་སྔ་འགྱུར་མི་རྒན་པ་དེ་ཚོ་ད་ལྟ་ངོ་ང་འདི་ཚོ་དྲན་ཡོང་གི་འདུག། ད་ནི་ང་ཚོ་ལོ་གཞོན་པ་རྐྱང་རྐྱང་རེད། ང་ཚོ་ད་ངའི་པ་ཕ་ཞིང་གཤེགས་ཡིན་ན་རེད། སྦྱིན་བདག་རྒན་གཞོན་ཡིན་ན་རྒན་པ་ཚང་མ་རྫོགས་ཚར་རེད། ད་ལོ་ཆུང་ཆུང་རྐྱང་རྐྱང་ང་ཚོ་དེ་འདྲ་རེད། ད་དེ་ལྷ་ཁང་ཡིན་ན་རེད། དེ་ལས་རིམ་ཡིན་ན་ད་ང་རང་ཚོ་མི་རབས་མང་པོ་ཅིག་ནས་ཤིང་ཕུལ་འདི་འདྲ་བྱས་ནས་བྱས་ཏེ་ང་རང་ཚོ་མི་རབས་ཁག་ལ་བཅད་བཞག་ན་དེ་ང་རང་ཚོ་ཡང་འགྲིག་གི་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་འགན་ཚང་མ་ང་རང་ཚོ་བླ་མ་དང་སློབ་མ་ཚང་མ་རེད། ཚང་མས་ཀྱི་དེ་ནི་མཉམ་རུབ་བྱས་ནས་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ལུང་པ་ཡང་བཀྲ་ཤིས་པ། སོ་སོ་ལ་ཡང་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་བསགས་པ། སྔོན་མ་ལོ་རྒྱུས་རྙིང་པ་ནང་ག་རེ་ཟེར་ན་ད་ནང་དགོན་པ་དང་ཙོ་ར་དགོན་པ་ཟེར། དེ་གོང་མ་དང་འོག་མ་ཟེར་ནས་གཉིས་ཡོད་རེད་ཟེར། ད་སྔོན་མ་དེ་གོང་མ་དང་འོག་མ་གཉིས་འདི་འདུག་དངོས་གནས་ཀྱི་ཚོགས་པ་དང་གྲྭ་པ་ཟེར་ནས་རེད། ཚོགས་པ་དང་གྲྭ་པ་འདི་ཚོ་སྒྲིག་ཁྲིམས་དེ་ཁོ་རང་གི་ཕུར་སྒྲུབ་ཀྱི་སྒྲུབ་པ་ཚོགས་ན་རེད། སྨྱུང་གནས་སྒྲུབ་པ་ཚོགས་ན་རེད། ན་རག་རེད། དེ་མ་ཆད་པ་བྱས་ནས་སོ་སོ་མི་ཚེ་གང་པོ་ཅིག་འགྲོ་བ་ཡིན་ན། ཁ་ཤས་སྔོན་མ་སྔོན་མ་གི་སྡེབ་སྦྱོར་གྲྭ་པ་དང་ཚོགས་པ་རྙིང་པ་ནས་འཇའ་ལུས་གྲུབ་པ་གི་འདི་འདྲ་ཡང་ལོ་རྒྱུས་འདི་འདྲ་རྙིང་པ་ནང་འདུག། དེ་ང་ཚོ་སོ་སོ་གི་སྒེར་ནས་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱོང་དང་ཕྱག་འབུམ་ཡིག་བརྒྱ་འབུམ་མཎྜལ་འབུམ་དེ་འདྲ་བཏང་མ་ཐུབ་ན་སོ་སོ་གི་དེ་ལས་རིམ་གྱི་ཚོགས་གསོག་ཡ་དང་དེ་ཚོ་མ་ཆག་པ་ཅིག་འགྲོ་ཐུབ་པ་ན་དེ་ཡང་སྔོན་མ་ང་རང་ཚོ་མི་རབས་མང་པོ་ཅིག་བྱིན་རླབས་དང་དེ་ཚོ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། འདི་དཔེ་མི་སྲིད་ང་རང་ཚོ་གོ་སྐབས་ཡག་པོ་ཅིག་རེད། འདི་ཚང་མ་གི་ང་རང་ཚོ་མ་ཆག་པའི་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་རེད་བསམ་གི་འདུག། དེ་ནི་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་དེ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ད་ལྟ་བར་དུ་དཔེ་ཡག་པོ་གནང་ཤག། དེ་ནི་ང་རང་ཡིན་ན་དཔེ་དགའ་བོ་འདྲ་ཞིག་བྱུང་སོང་། ཡང་དེ་རིང་དེ་ཡོང་ད་དེ་རིང་འདྲ་བོ་ཅིག་ལྷག་ན་ཁ་ལག་ཆ་ལག་ཟ། ད་ཐུགས་སྤྲོ་འདྲ་བོ་བཏང་ཡ་ཐེངས་དང་པོ་ཡིན་གྱི་རེད་བསམ་གི་འདུག། འབྲས་སིལ་ཟ། ཁ་ལག་ཕྱི་ལོགས་ཟ། དཔེ་དགའ་བོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་སོང་ཟེར་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། དེ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་ད་དཔལ་འབྱོར་ཡོད་མཁན་དེ་ཚོ་དཔལ་འབྱོར་ཡོད་པ་རེད། མེད་མཁན་དེ་ཚོ་ཡང་རྗེས་མ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ན་ཚ་དེ་འདྲ་དཀའ་ངལ་འདི་འདྲ་བྱུང་ན་ནི་སྙིང་རྗེ་སྨན་ཁང་ཟེར་ནས་ཡོད་རེད། འདི་བརྒྱུད་ནས་ང་རང་ནི་ངོས་ནས་ནི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཀྱི་ཞབས་ཕྱི་ཐུབ་ཐུབ་ཡ་དེ་འདྲ་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་ཐུབ་ཡ་གི་རེ་བ་འདི་འདྲ་ཡོད། རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མས་འདི་ཐུགས་འཇགས་གནང་རོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ལྷ་ཁང་གསར་པ་བཞེངས་མཁན་དང་དཀའ་ལས་རྒྱག་མཁན་རྣམ་པ་བཅས་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་སྐྱེས་པ་ལག་པ་སྟོང་པ་མིན་ཙམ་ད་རེད། དེ་ཡི་སྐབས་སུ་དེ་རིང་ང་དེ་ཚོགས་གཙོ་གང་དེ་བ་དེ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ས་མི་ཏི་ལ་ཕུལ་ཤག། ད་ང་རང་འདི་ཀོམ་པི་ཊར་ཨ་ནི་ང་ཅི་ལས་ནང་ད་ཡུལ་ངོ་ཅི་ཡིན་ཙམ་ཧ་ག་ནི། བླ་མ་གི་འདི་ས་མོ་ནི་བླ་མ་རྩ་ཆེ་མ་ཆེ་ད་འདན་ཞུ། ཡོངས་ལ་དབང་ཅིག་ད་ཡོངས་མི་མང་མཇལ་ཁ་རག་ཅི་ཨ་ར། དེ་ཡིན་ན་ལ་ཉོ་རང་ཡི་དགོན་པ་ལ་བླ་མ་རབ་གནས་ལ་ཕེབས། འདི་རེད། ང་རང་གི་ཐད་ཀ་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འདི་ལ་དེན་སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་མི་མང་གི་ཐད་ཀ་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེན་མི་མང་དེ་ཡིན་ནང་ད་འདུག་ཉོ་རང་ཏོ་ཤིང་ཅི་དཀའ་ལས་ག་ཚོད་རྒྱབ་པའི་ནང་ཤི་ན་འཁུར་ཏེ་ད་འདི་ནང་ལས་པ་ཨའི། ད་དཔེ་ད་ངའི་ས་མི་ཏི། ཨ་ཕི་ཅིག་ཁ་བོ་ཚེ་བོ་མེ་ཞིག་ངར་ཞིག་འདི་རེད། ཁྱེད་རང་སེམས་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་ན་རོགས་གྱིས། ས་མི་ཏིའི་ཁྱིམ་གང་བཟོ་མེད་ཨའི། ས་མི་ཏིའི་ཁྱིམ་གང་བཟོ་མེད་ཅེ་ཡ། བེ་མེ་དགོན་པ་བཟོས་ཅིག་པུ་ཅེ་ཡ། ཡང་ཁྱེད་རང་ཡི་ཞལ་འདེབས་གང་གུ་ཅིག་གོང་ན། ད་ལྟ་འདི་སྐར་ཁུང་ཡེ་ཡེ་གཉིས་པོ་ལ་ཆའི་བུ་ཡ། ད་འདུག་ད་ཧ་ཏོ་མ་འདི་ང་བེ་མེ་ཡིན་ན་ང་མ་འདི་སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་ཧྲ་ད་ད་བེ། དཔེར་ན་བླ་མ། བླ་མ་པ་སངས། དབུ་མཛད་ཟླ་བ་བཀྲ་ཤིས། དེ་ནས་ས་མི་ཏི་ཡོན་བདག་གྲོགས་རེ་དགོན་པ་ཧྲ་ད་ད་བཟོ་ཁུ་བའི་རྡོག་པོ་རེད། ད་དེ་རིང་། ཡོང་འདུག་སྐྱིད་པོ་འཛོམས་རྗེས་འབྱོར་གི་ན། ཉོ་ལས་ཀ་ལེན་ཟིན་རྗེས་ད་ནས་ད་འདོ་བ་ལས་ཀ་ཟིན་བ་དེ་ལས་ཀྱབ་ཀྱབ་ཀྱབ་ཕལ་ལམ་ཉེ་ངེ་ཡོང་རྒྱུ། ཉ་འོ་བཏབ་རྗེས་ཕལ་ལམ་ལས་ཀ་དེ་ཅི་ཉ་ཅི་མེད་གྱོ་རེད། ཉོ་ཙུམ་དུང་པི་ལས་ཀ་རག་འདུག་ད་ཨའི། ད་ཉོ་ནོ་ཡི་དཀའ་ལས་ཀྱོག་ཀྱོག་རྡོག་པོ་རེད་ད། མི་སྐྱིད་པོ་ཞིག་བུ་ཞིག་བྱུང་ན་རྡོག་པོ་ཞིག་འདི་བ། ཡིན་ར། དེ་འདི་རེད། ད་ཡག་མོ་བྱུང་འདུག། བླ་མ་དེ་བུ་ས་ཀ་ཐག་རིང་པོ་ནས་ཕེབས། བླ་མ་རྩ་ཆེན་པོ་འདུག་ཅེས་རེད། དེ་འོང་ད་ཉོ་རང་ བསོད་ནམས་ཚ་པོ་ཞིག་འདི་བ། ཤི་ན་འཁུར་ཅི་ཞིག་ད། དོ་རོང་ཡིན་ནང་མི་མང་དེ། སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་མི་མང་ད་ཡག་མོ་ཡིན་ཨའི། དོ་རོང་ནང་ཧྲ་ད་ད་ཅིག་བྱེད་རོགས་གྱིས། དེ་ནི་ད་ཉོ་རང་ཡི་ཧ་རུབ་ཅི་རུབ་ཅི་རེ་འདུག་ཅུ་བླ་མ་ཕེབས། བླ་མ་ཕེབས་ན་ཡུལ་ལ་ཆར་ཆུ་དུས་ལ་བབ། ལོ་ཟུར་རྟག་ཏུ་ཐོན་ས་ལ་ཐོན་ཨའི། ཞིང་གི་ནང་ལོ་ཟོ་ཡ། དཔེར་ན་ཉོང་ད་ན་སྔ་འགྱུར་སླེ་རུ་ཆ་ཅི་ཅི་རང་བ། ཉོང་བར་སྐད་ཅིག་དེ་ལ་དེ་ས་ཡིན་པ། དེ་ལ་གི་སྒང་ལ་ཙོ་རོ་ཁྲོམ་པོ་སྐམ། འོ་ནི་ཧ་ལ་ད་ཧ་རུབ་ཅི་རུབ་ཅི་ཉོང་དེ་བཟོ། དེ་བཟོ་ཡོད་རེད། དེ་བཟོ་ར་ཙོ་རོ་ཁྲོམ་པོ་ཐོན་གི་འདི། འདི་རེ་ཙ་ཚེ་ལོས་ག་ཟུག་ཡིན་ན་ད་གི་ཁྱེད་རོ་གི། ད་འདུག་ཡིན་ནང་ད་དཔེར་ན་ད་མ་ཞིག་ད་ནང་བླ་མའི་ལ་ཡི་གསུངས་སོ་ད་ཨའི་བཟོ་འདྲ་པོ་འདུག་ད། ད་ང་མི་གམ་པ་མ་ང་དེ་ཤེས་ང་ད་ཀོ་པོ་ད་ཡོང་ལ་དོ། ཨ་ནི་གཞོན་པ་རེམ་ནང་ད་འདི་རེམ་ཡག་པོ་མ་ཞིག་ག་ཟུག་ལ་ཉན་དེ། ག་ཟུག་འདུག་ན་བླ་མའི་ག་ད་གསུངས་སོ་ད་ཨའི་འདི་རེམ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་རིག་པ་ར་བཞག་རོགས་ཀྱི་ཡུལ། དེ་ནི། ཧ་ལ་ཧ་ལ་རིག་པ་བཟུང་དུ་འགྲོ་ན་ག་ཡར་སྐྱེད་ཡོང་ཡོད། ག་ཚོད་ཤེས་ནང་ཉན་ན་མ་ཉན་ན་ང་ནང་ནི་དེ་རིང་ཤེས་མཁན་དེ་ཚོ་བི་ར། དེ་སུ་ཆ་ཡོད། འདི་རེད། ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་འདི་ཡང་ན་འདུག་པའི་རོགས་གི། དེ་མི་མང་གི་ཐག་ཀ་ནས། ཨ་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། འདི་ནང་བཞིན། ང་ཚིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་བཤད་ནི་འདོད་ཟེར། བླ་མ་དེ་ང་འདི་ཟེར། བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་མཁྱེན། ཨ་ནི་ཙུམ་གྱི་འགོ་ཁྲིད་དང་། ཨ་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་མེས་པ་སངས་ཕུན་ཚོགས། ཨ་ནི་བུམ་ཆེན་ཨ་ནི་ཞི་ལ། ཨ་ནི་ཉེ་རང་ཙུམ་གྱི་ཅི་ལོ་ལས་རིམ་ང་གི་ས་གནས་ལ་ཨ་ནི་འདི་དགོན་པ་བཟང་གི་ཨ་ནི་ཅི་ལོ་ उपभोक्ता समिति अध्यक्ष ཨོ་པ་སངས་ཕུན་ཚོགས། ད་ཆེ་གྲོགས་ཡོངས་མ། དེ་ནི་ཡང་ང་ཅི་ལས་རེ་མི་མང་ཚང་མ། དེ་རིང་ཡང་གལ་ཆེ་ཤོས་ད། མདང་ཁ་ཉིན་ཉི་རང་ཡང་སྐྱིད་པོ་བྱོས། ཡིན་ནའང་དེ་རིང་འདི་གལ་ཆེ་ཤོས་ག་ལ་འདུག་ན་ཉི་རོ་དགོན་པའི་གླེ་རུ་ལྷང་གི་ཅི་ལོ་རབ་གནས། ད་གླེ་རུ་ལྷང་ཁ་ཆེ་ཆ་ད་ལྟ་བླ་མས་གསུངས་པ། གླེ་རུ་ལྷང་ཙུམ་ལུང་པའི་ནང་ནས་རྙིང་ཤོས་ཡིན། རྙིང་ཤོས་ནང་ནས། ན་ནིང་གཞེས་ནིང་མི་སྐྱ་ཆོ་ག་ནི་ཉི་ལོད་དུ་དགོན་པ་དང་ཨ་དོ་ད་ཁྲ་ཕྲན་བུ་ཡིན་ན་གོང་དུ་ད་བཞེངས་ཟིན། ཉི་ལོད་དགོན་པ་ར་བཞེངས་མེད་ལུས་དེ་བ་ཀ་ལ་ས་ཡོམ་ཁོ་བེ། དེའི་ནང་གཙོ་བོ་ད་ལྟ་ཁྲ་ཆ་ཆ་ནང་གི་གཙོ་བོ་ད་མེ་བླ་མ་མེ་ཏོག་མཛེས་པ་སྐུ་དྲིན་དེ་ཁོང་ཚོ་ཡི་གཅིག་པོ་རོགས་རམ་གནང་། དེ་ནི་མེ་པ་སངས་ཁོང་ཚོ། དེ་ནི་ཟླ་བ་བཀྲ་ཤིས། དེ་ནི་དེ་ད་མཚམས་ལ་ད་ཉི་ལོད་ཡུལ་པའི་མི་དཀའ་ལས་བྱེད་ང་མི་གི་ད་ཉི་ལོད་ཡུལ་ཡི་ཁྲིམས་ད་ར་པ་ར་བཟོ་ས་ནི་ད་ཡུལ་རྒྱ་ཐབས་ཆག་གི་ཉི་ལོད་ཡུལ་འགོ་ཁྲིད་འདྲ་བོ་བསྐོས་ཏེ་ང་ཅི་ཨོ་ཀ་ཚུགས་མོ་ཚོ་ अध्यक्ष བའི་ཉེ་རྒྱ་ས་བཅུག་པོ་པེ། དེ་འདི་ལ་ང་ནི་ཐུགས་རྗེ་ག་མ་དེ་མ་རྩ་དེ་ཉེ་ཚུགས། དེ་མེ་གཉིས་པའི་རོགས་རམ་ཡ་ཐབས་ཆེ་གནང་། དེ་ནི་ཨོ་ཀ་ཚུགས་མོ་ཚོ་ཡི་ अध्यक्ष བྱས་ནི་ཡིན་ན་ལ་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་ཨ་ནི་ཞལ་འདེབས་བླངས་རྗེས་ཐོག་ལ་ཨོ་ཚུགས་མོ་ཚོ་ཡི། ད་ཨ་ཅང་བཀྲ་ཤིས་ཁོང་མོ་མ་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་དེ་ཡིན་ན་ལ་ལས་སྐོར་ལས་ནང་ཤ་ར་དང་སྙིང་རྗེ་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་ནམ་རྒྱུན་དང་མ་འདྲ་དགོན་པའི་ཐོག་ལ་ན་གཞོན་ནང་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་གྲོང་མི་ཨ་ཡིན་ནང་ཚང་དགོན་པའི་ཐོག་ལ་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་མེད་ལ་དེ་ཞུ་ཞུ། གྲོང་མི་ཕུ་ཚ་ཡིན་གྲོང་མི་འདི་ལ་ཚང་ལ་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་བདག་གིས་ཞུ་ཞུ། དཔེར་ན་ང་རང་ཅིག་ཡིན་ན་གང་ཤེས་པ་གང་འཇོན་པའི་སྒོ་ནས་ समिति ངོས་ནས་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་ཞུས་ཡིན། དེ་ནས་ད་ལྟ་ཉེ་རང་དགོན་པ་འདི་ཚོ་བཞེངས་གི་དེ། ད་མེའི་སྐུ་དྲིན། ཁོང་མེ་གཅིག་པོ་གསུམ་པའི་གི་སྐུ་དྲིན་ནི་ད་ཁོང་ཚོ་ཅི་ལོ་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་མ་ཉམས་གོང་འཕེལ་གནང་ངེ། ད་ལྟ་ཉེ་རང་འདུག་ཅེས་རེད་འདུག་སྟེ་ཅི་ད་སྐྱིད་པོ། ད་བླ་མ་འདི་གི་ཅིག་ད་ཉེ་རང་སྦྱིན་བདག་ཤི་ཤི་བར་དུ་དེ་ཉོ་བློ་གཏད་ཕོ་ལེ་ཡ་གང་ཨའི་ཁོང་ཤི་ནང་ཤི་ཉ་ལ་ལང་། བླ་མའི་ཡ་ལ་དྲིན་ཅི་དེ་གི་ཅིག་ཉོ་བློ་གཏད་བློ་ལ་དེ་གི་ཅིག་ཨའི་བློ་བདེ་མོ་ཅིག་ད་འོ་ནི་ད་དེ་རིང་དགོན་པ་དེ་གི་མེ་དེ་མ་ལ་ ཚང་མས་ཧུར་པར་བྱས་དགོན་པ་དེ་གི་བཞེངས། འདི་ལ་རབ་གནས་མེ་ཐུགས་བྲེལ་ཆེ་ཆེ་ཡི་ནང་ནས་ཡིན་ན་ལ་ཉེ་རང་ཡི་གཅིག་པོ་ལ་ཞིག་དེ་མེ་རབ་གནས་ལ་ཕེབས། རབ་གནས་ཡང་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་ཡག་མོ་བྱུང་། རབ་གནས་ལ་ཕེབས་པའི་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་ཉེ་རང་ དེ་ཚང་མའི་སྒོ་ནས་ཡག་མོ་བྱུང་། ཕེབས་དེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་བྱུང་། སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ཉེ་རང་ས་འགུལ་ལངས་སོ་ཏོ་དེ་སྡུག་པ་ག་ཚད་མྱང་། དགོན་པ་ག་ཚད་བཟོ་ལ་དཀའ་ལས་ཆེ་ལོས་འདུག་དེ། དགོན་པ་བདག་པོ་ཡག་མོ་རྒྱག་དགོས། ད་རང་རང་སོ་སོའི་ཕོ་ར་ལ་སྐུ་གསུམ་གསུམ་ཉེ། ཡང་དག་པར་མཆོད་པ་ཕུལ། ཨའི་དེ་འདི་བདག་པོ་རྒྱག་པ་ནང་ད་དེ་སུའི་དགོན་པ། ཉོ་ང་ཅི་ལི་ར་དགོན་པ། མེ་པ་སངས་མོ་འདོ་ཅིག་གིས་བདག་པོ་རྒྱག་པ་ཁུ་མེད། མི་རེ་རེ་བདག་པོ་རྒྱག་ཁུ་ནས་ཉོ་བདག་པོ་ཡག་མོ་རྒྱབ་ཅིག་དགོན་པ་བཟོ་ལ་དཀའ་ལས་ཆེ་ལོས་འདུག་དེ། དགོན་པ་ཡག་མོ་བཟོས་ད་ཉམས་མ་བཅུག་ག་ཉོ་དེ་ལས་སེ་དེ་པི་ལིང་ལས་སེ་ཡག་མོ་བེད་སྤྱོད་སོང་པས། ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་བེད་སྤྱོད་སོང་པས། དེ་ཉོ་དགོན་པ་ཡོད་ན་སངས་རྒྱས་དྲན་ས། ཆོས་དྲན་ས། དགེ་འདུན་དྲན་ས། དེ་ཉོ་མི་གཤིན་པོའི་ལས་ཀ་འབད་ས། གསོན་པོའི་ལས་ཀ་ཆ་ཆེ་པོ་འབད་ས་འདུག་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ལས་རིམ་ཅིག་བརླག་མ་བཅུག་ག་ཅིག་ང་ཤི་ཤི་བར་དུ་ངས་བཏང་ཆོག་ཆོག་ཡོད། དེ་ལས་རིམ་དུ་བརླག་ག་ཡིན་ན། དེ་ནི་དགོན་པ་རང་། དགོན་པ་རང་ན་བླ་མ་ཐུགས་མ་མཉེས། དེ་ལྷ་འཁྲོས་ཀླུ་འཁྲོས། དེ་འོ་ནི་ཉི་རང་ལ་བཀྲ་ཤིས་ག་ནས་ཡོང་ཅེ། དེ་འདི་ལས་ད་སེམས་ལ་ཡེ་འབད་ནས་ནི་གི་ཅིག་འབད་རོགས་ཅིག་དེ་ད་དེ་ཉོ་དེ་དཀོན་མཆོག་གི་བྱིན་རླབས་ད། མེའི་བཀའ་དྲིན་གྱིས་ཁྲ་འགུ་རིན་པོ་ཆེ་ད་ནས་ཞུ་དང་ཁ་སང་སོ་སྐྱིད་པོ་ག་ཚད་པ་ཅིག་འདུག་དེ་རིང་བར་དུ་ཉི་རང་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སང་། ད་དགོན་པ་བདག་པོ་ཡག་མོ་རྒྱབ། དེ་ལས་རིམ་དུ་བརླག་ཅེ། དེ་རུལ་རོ་ང་དེ་ཁུ་ཏོ་ག་ང་པོས་ཨོ་ཀོ་དུ་ང་འདི་བས་ཀྱི་དེ་རུལ་ལ་མ་རང་མ་དེ་ཁྱེད་རང་ལས་འདའ་དེ་ནི་པོ། ད་དེ་ལས་རིམ་དུ་ཨོ་ཤེ་ཨོ་ཤེ་ཡ། ཡག་མོ་ཅིག་ཁུ་ཏོ་ཅིག་དེ་ལས་རིམ་དུ་མ་ཆག་ཡིན་ན་དེ་དགོན་པ་རང་དགོས་མེད་པ། དེ་དགོན་པ་མ་རང་བ་ཡིན་ན་དེ་བླ་མ་དེ་ཐུགས་མཉེས། དེ་ཀོ་ཅི་ཞོབ་ཅོར་ཅོ་ལ་དེ་བླ་མ་ཐག་རིང་དུ་རིང་དུ་དེ་བླ་མ་ཕེབས་ཉན་ཉན་དེ་ཉན་བ་ཅང་ཤི་ན་དེ་ན་ཐུབ་མེད། དེ་ཨོ་ངུ་དེ་ཤི་སུ་ཙང་བ་འོ་ཅང་། བླ་མ་དེ་ཁྱེད་བླ་མ་གསུམ་གྱིས་ད་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཡོད་ཐི་རེད། ངའི་ཡུལ་པའི་ནང་ན་ཡི་རེད་ནོར་བུ་རེད། བླ་མའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་གནང་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་ར་བ་ཡི་ར་མེ། ཨ་ཀ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ཨ་ཀྲུག་ཨ་ཞོ་སུ་རོ། བསྟན་འཛིན་དབང་རྒྱལ། བསྟན་འཛིན་དཔལ་འབར། ཇོ་ཕུན་ཚོགས། ཨ་ནི་ཚང་མ་མི་མང་ཚང་མ་ཨ་པེ་ཨ་པེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལོ། ཨ་ནི་དཔེ་སྐྱིད་པོ་བྱུང་ཟེར་ནི་ཡང་སེ་ཡང་སེ་བྱ་བའི། ཨ་ནི་གཞས་ནང་ད་གི་དཔེ་ཨ་རི་ཡ་སྒྲོལ་མ་གི་གཞས་དཔེ་ཡག་པོ་བཏང་སོང་། གཞས་ནང་དུ་ཁོ་ཚོ་ལོ་གཞོན་པ་དེ་ཚོ་ཏིས་བསླབ་ནས་རྗེས་མ་བརླག་གི་མ་རེད། རིག་གཞུང་ཟེར་མཁན་དེ་ཆོས་བཅུག་གི་མ་རེད། གཞས་འདི་ཚོ་རིག་གཞུང་རེད། ཏིས་ཡག་པོ་བྱས་བཏང་། ཐུགས་རྗེ་ལོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།